Hello. You are most welcome to Esther Generation Ministries. Join us on a transformative journey of faith, hope, and love as we share the message of Christ across the globe. Our international ministry is dedicated to empowering individuals and communities through inspiring teachings, uplifting worship, and impactful outreach programs. Ba mari, ma nzo anyi okpo si tesa jo, anyi eri longo. Ma nzo ra. Yesu le dini ekuya si ofu loso Rubanga dri eca dra Voice of Life ni ga ra, ongo itu na alu alu si a'di ofu loso di eri. Ba ka nzo ri so Rubanga ni, ongo ba kilegi ki. Opi la, ma nya nzo okpo si nya ta idele ama ni ri si, ovi nya ama ta ni mbajo ri si. Vua nya ama ni ta cidru ama ile nya dri ga nyidri ri nya keka ama ni si, ama nzo nyi okpo si. Opi la, ta cidru nya idele ama ni, nya ama ba avu ri'bati ijaka si i. Ongo vua ama nya nzo nya dri oluka ama dri ga si, ama baciri a dri ga si, ongo vua ama ba amari kpodru ama olu ba azi ri'bati a dri ga si. Opi, ma nya nzo okpo si ta cidru nyi idele ama ni ri si, i'dojo ki nya di a i'dore nga tra di sabiti na jo ri i. Opi la, nya dri ni andre ka e'bu ide ama e'i lofo. Ma nya nzo saa nya kele ama ni itu na alu alu si eyajo radio di ga di a, ofu loso ri amu jo ba nyiri si tro ri si. Ma nya nzo baciri amadri sukulu, baciri amadri evuka amadri sukulu a, ongo vua zi'bati sa amari vuka druzi sukulu a ri'bati si. Opi la, ma nya'i, nyi mba ai a ta ni, nyi mba baciri le'di a ta ni ai a vure ga sukulu ga, ongo vua ai a olure sukulu a na ri sa. Opi la, nyi mba ai a ta ni rwe ongo ba cidru avu e'i lofo si kusa medical a si kusa kare mgbimgbi ga di si ri. Opi, ma nya'i, nyi ti dri ai a dri ga, nyi co tutu sa ai a dri ga, nyi ija ai. Opi la, nyi enze ai kare Sitani a lejo aru ai kolu a ru ri ga si pi. Opi, ma nyini anzo ke nya mani grasia keka nyi e'bu jo radio di ga ri si. Ma nya nzo, ma nyini eku ke. Ma nyini vua anzo ke ma ta cidru ri ide'di radio ga di a ri. Ma eku na ke nyidri. Ma a la ma, ma imanga si ta di ma ide akpe, ki nyi i, endri nyidri ka ma e'bu ni, ongo ka ma ikonyi, ka mani okpo ke ta cidru idejo ni. Opi, ma nya'i saa di si, e'i ziti lofo ru rereri ka ku, e'i ziti lofo ru ngbaka ovuru saa di si dene. Ma ndre a izi zi ago zi, izi zi ago ka, izi zi ago ka ongba e'i lofo si, jo omvuki na irani ya, jo a'duni ani? Opi la, ma nya'i, dri nyidri, ekwe nyidri kesi e'i di'bati a, ongo vua kare ziti ga ba ru leka ku ri ga si. Opi la, ma nya'i, le nyidri kokwi ba ni asi ga. Kare ziti ba adri nyi a ru sa ku ri sa, ma nya'i, Opi la, adri nyidri kokwi ama asi ni ga, ausi ni amadru nyi ru, ta cidru ama idele ri a si ni kadru eku eji nya ru ni, ongo ka letu ma eji nyini. Opi, ma nya nzo okpo si ovi nya ta idejo ama lidri ni ga ri si i. Ama vua nya'i, nyi konyi ama ta cidru ama idele, ta cidru ama idele alu alu, kare ama okolongo esujo, nosi kare e'bu idejo ri'bati ga, si gamete a si kusa e'i lofo si kusa sukuru a si kusa nosi soko a si, nosi kare nyi eklezia si, kare ama e'bu idejo ri'bati ga kpo. Opi la, nyi co tutu ama dri ga, nya dri ni kolu ama dri ga, osi ni ofu loso nyiri a joka ri a ni, ta cidru ama dri ti re la ka ri, kare ide ra ke kwi itu ro ngo, ama ongo ama dri de na isa ama ndre a ra. Opi la, ofu loso nyiri ojo joi si, jo ani nyi ko ma'di ba jo sika ri'bati ka ki si a. Nya dru ofu loso nyiri ojo joi te e'i ni laga, nyi ko ba tauni borodi a laga ni teka ri'bati ka laga na te. Nya ru omake su jo: Opi kosi jo ni ku ri, ma'di jo si'di ri di e'bu ni ilili ekwi ako. Opi la, ma nya'i, jo alu alu, e'i alu alu, kare alu alu nya dri ti re dri a ru ra ri'bati, nyi si. E'i le'di'bati, nyi si. Kare le'di'bati, nyi si. E'bu ba'di alu alu idele ondo jo ma'di na ka nya ru ni ungwe au, ana kwere, kare ana e'bu idere ga ri, Opi la, nyi si. Kare di'bati nyi si. Ama lidri ni nyi si. Ta cidru ama olu loso nyi tro kusa nya ngwapi ni Yesu Kristo tro ri sa, Opi la, nyi si ama ni. Omake su jo: Opi kote tauni a laga ni ni ku ri i, ma'di tauni laga te'di ri kote a nya Opi la, nyi kwe amani nyi te ama tauni a laga ni, nyi te ama ei a laga ni, nyi te ama batiri ti a laga ni, nyi te ta tidru ama idele ama dri si di bati a laga ni. Opi la, ama zia kporu nya drini ga ausi ni ta di bati ivo lokiru ru amani ko. Ongovua ta ati karo mba anda ma nya nzo okpo si nya amani kiza ideka si, ongo nya tutu toka ama drini ga si. Opi la, ma ilegi ma batiri ti ni alu alu kare ai olojo laka ri bati iga, nyi mba ai a ta ni, nyi mba batiri di bati a ta ni kare tidru ai olojo laka ri, ai ebu idejo laka ri ga, ai atiri ri iga si. Opi la, nyi mba ai a ta ni ausi dru kare ai a olojo na i ka nyi ni ekuke. Ma nzo nyi okpo si ma ya are ofu loso nyidri ri amure ri, ma ia endri nyidri ki konyi ma, kojo ta ma ti si, kondre ta ma mi si, ongovu ameri ta kondre kerita ma bi si. Ongovu Opi la, ba angwe merika le di bati sa i, ma nya i nyi to tutu ai a dri ga, nyi eti ai ama alo endri si, ausi ni ofu loso nya jole amani endru di kokwi ama asi ni ga, kokwi ama endri ni a, kokwi ama uje ni ga, ausi dru ka ama lidri ni eto ongo kodu ka ekuke nyidri, ongo koba ama evu nyi laga, ama rize nyi laga ire ire. Ba la anda, ama la ta ma lele dia ri, Opi la, nyi itede ru amani. Nya nga si ba kondre nyi au, ba kondre ama au ko, ba kondre rua au ko, ba kondre kare ama evujo ri au ko, ba kondre ongovu ovi ama ta nzejo ri au ko, ki ba keri lejo ekwi nya lele ri, ausi ni nyidru itede amani ngbo, ama nyi ni, ausi ni na evu ama nya vu ni oko anda adri nyidri tro. Ongovua ta tidru nya idele amani loso ri si ama dua ama ekuke nyidri. Ma nzo nyi okpo si, Opi la, ito tutu ama dri ga ondre di si. Ma ma zi saa di si nya dri ga, ta tidru ma nzele dia ri kolu ta nya lele ameri endru ondre laga ri i. Ma nzo nyi okpo si ru Yesu Kristo dri si. Ba kpa uruko jo ingoni? Amina. Ma nzo anyi okpo si anyi ama erika si, i te ma joka ra ri ani ofu loso ri amure di a radio ungwele Voice of Life ni di ga. Ma ru ni tiluza Juliet Aza i, ma enga kare ungwele Esther Generation House of Prayer di ga. Kare na iga ama ri ama itiria ilegi ni, kole ki ilegi ru ini a si ra, di ti ama la ilegi ako ta zi ama idele wa ani yo, ilegi ako ama ri mori yo, ilegi ako ama ri oluvi sa, ama ama ta ama sele omvo si ri sa ama sea ilegi dru. Ta tidru ama idele ri i, ama la, ilegi di ta okpo ri i. Ilegi di kobavua ama kpodru ama reti Rubanga tro alo, ongo ta tidru Rubanga lele ani konze amani ri sa kare onze amani endri ani ri si, ama la, saa ama olojo ilegi a ri si. Ma nzo anya okpo si anya ama erika si i. Ba kola ri so ofu loso endru ri engajo buku Mateo, Mateo 13, Mateo, buku Mateo dri ijo ti nzanza ri 13 ni ga, na adi ido a gaga ri 1 ni ga. Ki osale di lare ku, sabiti aje ri si onze ta Opi na anzoka, Opi na anzoka. Oma jo ide ba ni ta loso ra, kole ba koke ani ni anzo, ba ka engwi ago dobo tro alo na i. Ba 10 na ilofo alo engwi di driaru ri ani, ausi ru kongo ka ba ni ama lidri ni koba kare ito anda kole ta tidru ama idele ri ba koke Rubanga ni anzo, kolu tui, kolu unzi sa, ba koke ani anzo. Ama la, ta na i ana lele amani ri i. Ba kola ri so edra engajo Mateo jo ti nzanza ri 13, ongo gaga ra ido 1 ri ga, oma: Odu alua ri si, odu alua na si Yesu ebe jo ana ore ga ri ra, oya ori meri ti. Ido ba inika eri ojo ba, ba oluka ekpadru, ba oluka ekpadru si otu ibo a, ori laka. Ba omba kpodru meri ti kofo ti ga, omba kpodru meri ti kofo ti ga. Ta ana inile, anile ai ni ri, ini lejo ekwi si. Ta ana inile ai ni ri, ini lejo ekwi si. Ojo: Anyi eri dri, madi ori yidi ri oya ori yire, madi ori yidi ri oya ori yire. Ana ori yire ga, ori zi ti oso, ori zi ti oso leti mara, arinzi evu ote ra. Ori na amba ti jo ri oso ingwa? Leti mara, ongo arinzi evu ote ra. Ongo ori zi ti oso oni kweji, esu laka inyaku gadru aa ko. Onga laka inyaku, onga laka inyaku adu ri, onga laka inyaku adu ri esu ga Azi o'jo ozo gadru, itu aka re okpo si ri i, okpo si ori ogwe ra. A'dusi inyaku aoluka ga si, itu o'du ogwe ra. Oma osu zo ali kuru. Ori ati jo ri o'de ingwa? O'de leti mara, arinzi ote ra. Ori eri jo ri o'de ingwa? Ozo ki onikwi a, inyaku oluka gadru si ori ledi ozo ra, ki osu zo kuru. Itu aka re ri a'do ideru ni, itu o'du ogwe, ori di ogwe ra. Amala osu zo kuru, inyaku oluka ga ri si. Ta di ma nze re ari kole ma'di alo kiti ri ani, ani di ori di ani vu leti mara ri a di, ani vu onikwi a ri a. Ongo na jo ri o'jo ori ziti ozo ocikwi a. Ori ziti ozo ocikwi a, ongo oci o'du. Oci o'du tri oko indu ra. Oci o'du ide a'do indu ra. Ori ziti o'de oci a, da nyi di kare oci dri na, yani nyi sa nyi tiri nya nga si, ongo oci di indu ori na i ra. Ori ni oma ezo le anda anda kpe ku ya, si i dro. Ongo ori vu a, ori ziti ozo vu a'du a, oko ozo cuwi. Ozo vu a'du a, vu oko ozo cuwi, vu ongo oka ekpadru, ziti 100, ziti 60, ziti 30. Anyi 'ba bi tro ta eri jo ri, anyi eri. Anyi 'ba bi tro ta eri jo ri, anyi eri. Yesu onze le'jo di, onze ani le'jo ekwi si. Oma ma'di zi oye ori sa re, ori ati jo ri o'de leti ni, arinzi evu ote ki ra. Ori eri jo ri o'de ingwa? O'de onikwi a. Ana dere onikwi a na ina a'do ideru ni, ozo ra, ki o'du osu a'do, osu ana a'do ni osu inyaku a kuru, ongo a'do ideru ni zo na i ase ase re adru, eya itu eya ogwe pi. Ongo ori zi ingwa? Ocikwi a. Oci o'du ide ingoni? Oci o'du o'di pi. Ezo ra, ki oma ki ezo le kpe, oci o'du o'di pi. Ongo ori su jo ri o'de ingwa? O'de inyaku anda ri ga. Ongo ori su jo ri 'de jo inyaku anda na iga na ina, o'du ozo ki, ongo owa ki ra. Owa ki ziti 100, ziti owa 60, ziti owa 30. Oma ongo jo vu, anyi bi tro, nyi eri le'jo ekwi nze le di. Anyi 'ba bi tro ta eri jo ri, anyi eri. Anyi 'ba bi tro ta eri jo ri, anyi eri. Dra na ivu Yesu a 'ba ini le di ovu ozi ani, nyi ta nze di le'jo ekwi si 'ba ni awa a'du si ya? Ta nya nze le di ekwi ni a'du? Ta nya nze le di ekwi ni a'du? Dra ya oki ozi ki Yesu ni. Kare dra ya vure riga ozi ki Yesu ni. Ta nya nze le di, di ekwi na a'du ya? Ledi ta Rubanga a le le ama alu alu dri ri i. Jo Rubanga oma 'ba ani ni le, ani ni le ri ovu ani dri, oko ozi ki, nyi ta jo ai dri le'jo ekwi si a'du si? Ongo Yesu a'i ta zu di di ri. Opi ta zu di oma ta zu le di ri, Opi o'ba ani a'di ni, o'ba ani 'ba ta eri ka wa ni, ni le 'ba ti ni 'ba tiru ni ku. Ta ma le le ma jo di a re, lazi 'ba di a zi le di Rubanga ole ma'di alu alu kori kozi ana ti ga, lazi Opi la ta di a le su mi di ni di di kari de ingoni ya? Ta di esu a le ekwi na, ala di di ekwi na ma eri a kpe, nyi jo ri so ma ni, nyi konyi ma a le ta di ekwi na eri ka. Ta ekwi eri ka kusa ta zi ka a'di a, ta di di deri ingoni ani? Ledi ta anda ri, amala le'jo ziti uzu ru di Rubanga ole nyi zi ta. 'Ba ziti nyi esu ai ali dri nga si ai ri ozi ki ta ku. Jo ozi ta i a ti ga si, ole ki le'jo ekwi nze ka 'ba ni anda anda ku. Ka ki ta na ti e'be, ka ki ta 'be 'be ani. Ta 'be ka 'be le di ka le'jo eji i ani. Ta beka bele 'di ka le'jo eji baru baru 'duka ri bati lofo ni. Ta beka bele 'di ka le'jo eji amadri vudri 'di esa ni. Nyi jo ma'di ozi ta nya ti ga, kole nyi nze le'jo ekwi na anda. Ama la nyi ndre ilofo si sai ba ole ta andari nze kodisi a ilofo ko. Ba ole ta andari joka ko, ba ka le'jo, ba ka ta bebe, ba ka ta le'jo ekwi. Ki ba 'di oziki Yesu dika ta jo, ba 'di ni le'jo ekwi si a'dusi ya? Ta 'di kole ko'jo ru ba ma'di alu keri ekwi na. Ongo Yesu o'du o'jo ai ni. Ba kovu ru so dra vasi 18 ga. Anyi eri le'jo ekwi ori i'di dri ni. Yesu ori ka dra ini jo, anyi eri le'jo ekwi ori i'di dri ni. Ongo jo ma'di eri le'jo opi Rubanga dri, jo ma'di eri le'jo opi Rubanga dri ga ri bi si, ekwi ani. Eri uje si ko. Jo ma'di eri le'jo Rubanga dri le'di ati jo ri, eri jo bi si ongo eri uje si ko, a'do ka ri de ni, oma Sitani keya ka le'jo ekwi 'di ana asi ga ri 'du pi. Ongo ma'di 'di oviru, ma'di 'di oviru ori izoka leti mara ri tro. Sitani keya ka ori 'di bati 'du pi. Jo ma'di na le'jo opi dri, jo eri le'jo Rubanga dri, eri bi si ongo eri ana uje si ko, eri ana asi si ko, a'do ki de ani Sitani keya ka le'jo le'di 'du pi, le'di dra a'do arinzi evuka le ekwi ko, ekwi ori le'di o'duka ri bati, arinzi evuka ori le'di bati o'duka ri. Ba zi ti nyi ndre kaki ofu loso 'di, kaki eria ra, ki ko kwi bi alu ri si kefu bi zi ri si pi. Kekwi kai eria, ki olu kai eria bi si, eriki uje si ko ongo eriki aya asi si ko. Dra ma'di alu alu kole keri ofu loso ri jo ru opi, ofu loso ri a'di nzea kusa jo kola. Kole nyi ba nya uje ni aru, nyi ba nya sisa aru, kuri Sitani keya kotea pi ko. Ba stingi ndrea kaki vu eklezia. Nyi jua nya izi, Yesu a ombaki eklezia. A'di a izi, anyanga dra a'di te legi ga'di ri, onze na te a'du, ma'di na ki'do ngbe dri ugwile. Onze te a'du, padere o'jo te jo a'du ya isa, mera sa kpe, ki onze ta pelere. Cu opi ni. Ko jo onze ta pelere, ta nenzele ri gba loso. Ki kare rasa dra dria kpe. Ki jo onze ta na loso ri, nyeri ote ta na onze loso, ima ta nera le kpe a'dusi? Eku ya si nyeri ta na bi si, nyeri nya uje si ko. Icu opi ni. Ongo ori zoka oni kwi dri ri oviru ma'di le'jo Rubanga dri a eri 'di ongo ana asi ga anzo si ri tro. Ki okwi asi aru nzurukuru. Ma'di ori zoka oni kwi dri ri, ma'di le'di eri le'jo de 'di ra, ongo eri ki o'du okwi asi aru nzurukuru. Eri anzo tro. Indre ba si ti eklezia jo ofu loso ra de nzia kaki komu unzi oru, a'di komu i'du oru, a'di za hallelujah, ngwe ko jo amen ongo na ivu. A'di jo oma, nyi jo 'di, nyi jo 'di, padere nyi nze le'jo le'di 'di nyi nze gba andanda. Ba le'di bati ai, mundu ti si ba a'joka oma, ai ri jo ovuki mupira ga ni sa, kaki vu ba mupira avaka na bati ni anzo kere. Kaki uza kusa jo ma'di zi angu ke kolo, nai ba uzaka angwe si uzaka, a'di anyi luri, a'di anyi luri, le'di bati le'di. Kaki ofu ni eri ra kai eria asi egbe si, ki ofu na okwi ya asi ni ga nzurukuru. Oma ki ekwi, oma ori zoka oni kwi dri ri oviru ma'di le'jo Rubanga dri a 'duka ana asi ga anzo si ri tro. Ki okwi asi aru nzurukuru, okwi asi aru nzuru ko. 'Disi dru olu para ko. Ki jo a'di Jo u'bi, lu'bi eca, lu'bi kusa icandi le'jo dri si ni, kaka le'jo e'be sa, ke'bea sa dria dru. Ma'di le le'di, jo tonta lo lu'bi eca rua ru ni, nyi ndre angbe, ka ngbe le'jo Opi dri ke'bea ra. Jo lu'bi eca rua ru ni, ka le'jo Opi dri e'be ra. Le'di ma'di. Ani ma'di ori. A'de ri kusa de'di oti kwia re i. Ka le'jo ni, oni kwia re ka le'jo ni e'be ra. Jo ra e'be le'jo na i ra, amala lu'bi eya ani, atidri si a'i ta na i, asi egbwe si. Kiko nga kofu eklezia ga ru, ngbe jo lu'bi zi eya ani ga, ani dri ga ru ni, ngbe ko'du a'du, ka le'jo na i ke'bea ra, dria kegwe di, te'di a, onze a'du kusa ofu loso ri a, la teru di a'du ani, kegwe di a ra. Kesu evua sa ofu loso na nzejo na si, ka i asi egbwe si, komvu, ka dri di, koza, ka a'du jo, ko'jo ati loza ni nyi nze, nyi nze le'jo le'di, bazi ti sa, ani ani, bazi ti nyi ndrea, kaki evu radio eri re di ni, kaki evu kesua lokuru, oleki ofu loso di eri ka, kaki eri ka i eri asi egbwe si ka 'joa, a'di ani le'di onze ta ama ni cui, kusa a'di ati le'di ka ta nze ba ni cui, ki ta nze le cui di kole kohwi nya asi ni a njuru, etu Opi ni. Kole kohwi nya asi ni a, au si dru, ta di jo lu'bi eya nyi dri ni, nyi mba dru okpo, amala ofu loso Rubanga dri di, ani lidri tovu, ani oni kwe ani. Ani okpo ani, jo nyi 'dua nyi ni ohwi nya asi ni a, ekpe a si nye'bua sa lu'bi dri na si. Ki jo ofu loso ri ohwi nya asi a njuru kuru, lu'bi keya gaangwa ru sa nyi ndre angbe nyi te egwe, ofu loso le'di i dri ra. Nyi ni anyi de advice sa ku. Le'di nya ndre jo aru dra bazi ti a'i ri a e'bu ni, sa cidu si, sa kolu ini iri a si a'di la ungwe pastor ni kilegi dri ma ni, sa kolu si sa ungwe dri a'di ani kilegi ama ni, a'di ati le'di ke ukiri so ilegi dri ama ni, ki nyi le nya nga si, ta ofu loso le'di. Nyi nya asi ni ga ohwi ra ri, nyi legi nyi ni nya nga si kpe a'du si? Ta Opi a lele ri ma'di alu alu kole ko'du ofu loso le'di ke'bu ani ni ana nga si. Ke'bu ani ana nga si wa ma ra jo lu'bi eya, indre lu'bi eya andra Yesu Kristo dri, ana olu re, ana abiri ta re, o'du mudi su ri i. Sitani eya o'bi a ru, oma jo loku loku nyi Rubanga angwapi Rubanga dri, nyeco oni le'di ba ti a'do dru, nyeco mugati dru. Ongo 'jo osi ofu loso ri o'jo, ba olu mugati si a'dute ku, ki le'jo alu alu efu ni Rubanga ti ga ri ka ba ni okpo ke ni, ka ba ni lidri ke ni, ka ba ni olu loso ke ni. Indre ra kole ofu, ongo o'jo ani ni. O'jo ta ani ni zi ga si, jo lu'bi zi. Ongo ani sa o'du ingwi, ingwi ani ofu loso ri si. Dra o'bi ani vu su di, ani ofu loso ri ingwi ka okpo okpo si. Dra ide a'du oma ani kpe, ongo 'du e'be ani ra. Jo ofu loso ri ohwi nya uje ni a, jo ohwi nya asi ni a njuru, ba amadri, nyi lu'bi nde ra. Amala nyi ofu loso Rubanga dri kwe'de nya asi a le'di, nyi 'dua nyi de ingoni, nyi 'dua nye'bua au sa lu'bi dri si. Ki jo nya asi ni a yo, sa lu'bi dri si, ta nyi dele wa ni kolu iyo. Manzo anyo ko si.